གང་ཞིག་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་འཇིགས་སུ་རུང་ཞིང་བརྒལ་དཀའ་བ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན། རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་ཡོན་ཏན་ཟད་མི་ཤེས་པ་སྨོན་ལམ་རྒྱ་ཆེ་ཞིང་ཡུན་རིང་བ་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་ཞབས། མར་མི་དྭགས་སོགས་ཕག་གྲུ་འཇིག་རྟེན་མགོན། བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཆོག་གསུམ་ལ། གསོལ་བ་འདེབས་སོ་བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་བ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་བ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ། རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོས་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ང་ཐུགས་ཏེ། དམ་པའི་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་མཛད་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། མདང་ནེ་ཚོགས་ང་དང་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནི་དམ་ཆོས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐར་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྒྱན་ཞུ་མཁན་ནི་ནང་ང་། ད་དག་ས། ཕར་ཕྱིན་དྲུག་གི་ཉམས་ལེན་དེ་ནང་ནའང་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་དེ་བོ་ལ་དབྱེ་བ་ཀ་བོ་ང་དང་སྣ་ཁ་གསུམ་ཡོད་མཁན་བོ། དེ་ནི་ད་ང་དང་ དགེ་བ་ཆོས་སྡུད་ཀྱི་ཚུལ་ཁྲིམས། ཉེས་སྤྱོད་སྡོམ་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས། སེམས་ཅན་དོན་བྱེད་ཀྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་གསུངས་ཏེ་དེ་བོ་ཞུས་ཏེ་ཡིན་པ་ན་ལེ། ད་དེ་རིང་ང་དང་སེམས་ཅན་དོན་བྱེད་ཀྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་བོ་ལ། དོན་དག་མདོར་བསྡུས་ཏེ་ཁྱོང་ན་སྣ་ཁ་ 12། 11 གི་ཐོག་ནས་ང་དང་ཧ་གོ་དགོས་ཤེས་ཅན་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུས་ཏེ་མདང་སྣ་ཁ་ 11 གི་སྐོར་བོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ཡོག་ནས་ཐུགས་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནོག་ལེ། ད་དེ་བོ་མན་པ་ལ་ཡང་ང་དང་ཅི་ཡོང་དོ་ཞུ་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ། ཉམས་ལེན་ཀ་བོ་མཛད་མཁན་ཅིག་ག་རང་དད་པ་རྒྱ་ལ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་ནང་། དེ་ནས་རང་ཡོད་མཁན་ནི་ཉམས་ལེན་པོའང་ཀ་བོ་ཉམས་མི་ཉམས་པར་གོང་འཕེལ་ལ་ཆ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཁྱེད་ལྟ་ན། དུས་རྒྱུན་དུ་ང་དང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཀའི་ཐོག་ནས་འདུ་བྱེད་མ་དག་པ་བོ་སྤང་དགོས་ས་ནོག། དེ་ནས་ང་དང་དག་པ་གསུམ་པོར་བརྟེན་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཀྱང་། ད་དེ་བས་ན་ནི་མདང་དེ་ལ་ལུས་ཀྱི་འདུ་བྱེད་མ་དག་པ་ནི་དགོས་དང་བྲལ་བའི་མཆོང་རྒྱུག་ལ་སོགས་པ་རྨུ་རྒོད་ཀྱི་སྤྱོད་པ་སྟེ་དེ་དག་སྤོང་ངོ་ཟེར། ད་ང་དང་ལུས་སི་ཁ་ནས་ཀ་བོ་མིའི་མཐོང་སྣང་ལ་རྒྱ་ལ་མི་མཐོང་ཅེས། དེ་ནས་ཀ་བོ་ཡོང་བ་ཀྱང་ཞུ་ན། ང་རང་དགོས་པ་ཅང་གང་རྒྱུ་མཚན་མ་ནས་མེད་པ་ལ་ག་ནས་ག་རུ་མཆོང་བཏང་ཅེས། ག་ནས་ག་རུ་ང་དང་བང་བཏང་ཅེས། ག་ནས་ག་རུ་དེ་ནས་ང་དང་ལུས་སི་རྣམ་འགྱུར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བསྟན་ཅེས་ཟེར་ར་ཙོགས་ཀུན་དེ་ནས་མ་ནས་མ་འགྲིག་ག་ནོག། དེ་ནང་མཉམ་པོ་ང་དང་ད་མ་ནས་སྤྱོད་པ་མི་ནང་ལྟ་ནང་མཉམ་པོ་མ་མི་འདྲ་རིག་ག་དེ་ང་དང་འོ་གོ་དང་ཟེར་ར་ཙོགས། ཡ་དེ་ཚོགས་ང་དང་མཐོང་ན་ཀ་བོ་བདེ་མོ་མ་ནས་མེད་མཁན་ནི་གཟུགས་པོའི་ཐོག་ནས་རྣམ་འགྱུར་རི་རིགས་ཚང་མ་སྤང་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཀྱང་། ད་འདུ་བྱེད་དག་པ་བོ་ཅི་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན་དག་པ་ནི་དལ་བ་དང་འཇམ་པ་ལ་གནས་ཏེ་བཞིན་འཛུམ་པ་དང་བཅས་པར་བྱའོ། དེ་ནས་ང་དང་ལུས་སི་ཐོག་ནས་དེ་ཚོགས་རྣམ་འགྱུར་ཚོགས་པོ་ངན་པ་ཚང་མ་སྤངས་ཏེ་རྣམ་འགྱུར་བདེ་མོ་རིག་པོ་ཀ་བོ་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན། དེ་ནས་ང་དང་འགྲུལ་ལ་ནའང་མ་དལ་མོ་ན་མཉམ་པོ་མ་བདེ་མོ་ན་མཉམ་པོ་མ་གཟུགས་པོའི་ཐོག་ནས་ཡང་མ་འཇམ་པོ་ན་མཉམ་པོ་ལུས་སི་སྤྱོད་པ་བོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་བ་ས་ནོག། རང་གདོང་ཁ་ནས་ཡིན་ནང་ནམ་ཡིན་ནང་ཨ་བ་ང་དང་ཧྲོ་ལངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་གདོང་དེ་ནི་མ་ནས་ནག་པོ་ཞིག་མ་ནས་མིན་པ་ལ་གདོང་མ་ནས་འཛུམ་དང་བཅས་ནས་གདོང་ཅིག་བསྟན་དགོས་ཤེས་ཅན་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་ས་ན་ང་དང་དག་ས་ད་ང་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ཅང་གང་སྦྱིན་པ་ཞིག་ག་བཏང་ཅེས་ཁྱོད་རང་ཅང་མེད། ཡིན་ནའང་ངའི་གདོང་ཁ་ནས་ཡོད་མཁན་ནི་འཛུམ་པོ་ཁྱོད་རང་ཐད་པོ་ཡང་དགའ་མོ་ཆ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་སྦྱིན་པ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་དེ་ཟུག་གསུང་མཁན་ཡོང་ནོག། འོ་དེ་བོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་གཟུགས་པོའི་རྣམ་འགྱུར་རི་ཐོག་ནས་རྒྱ་ལ་རིག་པོ་ཡིན་ནོག་ཤོད་ཀྱང་། ད་དེ་ལྟར་ཡང་དེ་ལྟར་རང་དབང་ཡོད་ཀྱིས་ཏེ། རྟག་ཏུ་འཛུམ་པའི་བཞིན་དུ་གྱིས། ཁྲོ་གཉེར་ངོ་ཟུམ་ཡོངས་སྤངས་ཏེ། འགྲོ་བའི་བཤེས་དང་གསོང་པོར་གྱིས། ཞེས་གསུངས་སོ། ད་ཀ་བོ་ང་དང་ད་སྔན་ལ་ཞུ་མཁན་ཚོ་ཨ་རང་དེ་ཚོ་གཟུགས་པོའི་ཐོག་ནས་ཨ་བ་མི་གཞན་མ་ མ་ནེ་སེམས་པ་དགའ་ཅེས་སེམས་པ་ཐད་པོ་ཆ་ཅེས་མ་ནེ་མཐོང་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་བོ་ཁོ་ཡིད་དུ་ཡོང་ཅེས་འོ་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་སྤྱོད་པ་ལྡེ་མོ་ཞིག་དུག་ཧ་ལ་སམ་ཁན་ནི་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་རང་རང་དབང་ཡོད་ཁན་ཅིག་གི་ཐོག་ནེ་ཏེ་བོ་མི་གཞན་མ་སྟན་གོས་ཤེས་ཅན་ཅིག་ཨིན་ནོག། དུས་རྒྱུན་དུ་མི་གཞན་མ་ཁེ་ཏེ་ན་འཛུམ་སྟན་གོས་ཤེས་དང་ཏེ་ནེ་གདོང་ང་ཁ་ཁེ་ཏེ་མ་ནེ་ཧྲོ་ལངས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ཙོགས་མ་ནེ་གདོང་པོ་མཐོང་ན་ཉམ་པོ་ཨ་མི་ཏ་མ་ནེ་འཇིགས་འཇིགས་རེ་དུག་པ། ཏེ་མི་ཏ་མང་སང་ང་ཏང་ཁོའི་ཏ་ལ་ཞིག་ཟེར་ན་ཡང་ཅོ་ཅན་ཅིག་མི་རུག་ཟེར་ཏེ་མིའི་གདོང་ང་ཁ་ལྟས་ཏེ་ཁྱད་མང་པོ་ལེབ་བ་ནོག་པ། འོ་ཏེ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་མེན་པ་ལ་ཏ་རང་གདོང་ཁ་ཡོད་ཁན་ནི་འཛུམ་པོ་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་ཧྲོ་ལངས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཅོ་ན་ཆོས་ཞུ་ཁན་ཅིག་ཨིན་ནའང་ཏེ་བོ་ཡོང་ཐུབ་བ་མ་ནོག། ལམ་སྟོན་ཞུ་ཁན་ཅིག་ཨིན་ནའང་ཡོང་ཐུབ་བ་མ་ནོག། ཁོང་ཡོད་ཏ་མི་འདྲ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཀྱག་པ་ཨིན་ནའང་ཅི་ཅོ་ན་ཁོང་ང་མ་ནེ་ང་འཇིགས་ས་རག་ཁོང་ང་ང་ཚབ་ས་རག་ཅི་ཐོང་ཞིག་ཟེར་མི་ཏང་ཉེས་དྲུད་མི་ཏང་ཟེར་ཁན་ནི་ཡོང་ནོག་པ། འོ་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་མེན་པ་ལ་ཏེ་ནེ་མི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་བྱམས་པ་ནང་བརྩེ་བའི་ཏེ་འཛུམ་པའི་ཁ་ནེ་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཏེ་དྲང་པོའི་ཚུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁྱེད་རང་ཏེ་ལམ་པའི་ཁ་ཁྱོང་གོས་ཤེས་ནོག་མ་ལ་ནོག། ཞེས་གསུངས་སོ། ཏ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མིག་གི་ལྟ་ཟ་ན་གཞན་ལ་ལྟ་བའི་ཚེ་ཇི་ལྟར་ལྟ་ན། ཏ་མི་གཞན་མ་ལྟ་ཟ་ན་ག་ཟུག་ལ་ལྟ་གོས་ཤེས་ནོག་ཞུ་ན་མིག་གིས་སེམས་ཅན་ལྟ་ན་ཡང་། འདི་དག་ཉིད་ལ་བརྟེན་ནས་བདག་སངས་རྒྱས་ཉིད་དུ་འགྱུར་རོ་ཞེས་དྲང་ཞིང་བྱམས་པའི་ཚུལ་དུ་ལྟ། མི་ཞིག་ཨ་བ་ལྟ་གོས་ཟ་ན་སེམས་ཅན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ལྟ་ཟ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོ་ལ་ལྟ་ཟ་ན་ཏེ་གདོང་ནག་པོ་བོ་ཁུར་ཏེ་མིག་གི་ནང་ནེ་ག་བོ་ཟ་ན་མིག་པོའང་ལྡེ་མོ་ཅོས་ཏེ་མ་ནེ་མ་ལྟ། མིག་ལོག་ནང་ཟུར་མིག་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་མེན་པ་ལ་བྱམས་པའི་ཚུལ་ནེ་ལྟ་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ནོག་སེམས་མེད་ན་དགའ་བའི་ཐོག་ནེ་བྱམས་པ་ཡོད་ཀྱང་ཞུ་ན་ཨི་ཙོགས་བཀའ་དྲིན་ཅན་གུན་ནི་བཞག་སྟེ་ངའང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་བཅུག་ཅེས་ཟེར་བའི་ཁོང་ནི་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོད་བསམ་སྟེ། འོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་གུན་ནང་ཀ་བོ་ཁེ་ཏེ་མ་བདེ་བ་ཐོབ་ཤིག་གི་ཁོང་གུན་ནང་སེམས་ཚེར་ཡོད་འགྲོ་པ་དཀའ་ངལ་ཡོད་འགྲོ་པ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་འགྲོ་པ་ཏེ་ཚང་མའང་མེད་ཁན་ཆ་ཞིག་གི་སམ་ཁན་ནི་སམ་པ་ཞིག་གི་ཐོག་ནེ་ཁྱེད་རང་མ་ཡང་བ་ལྟ་ཟ་ན་བྱམས་པ་ནང་སྙིང་རྗེའི་ཐོག་ནེ་མི་ཡང་བྱམས་པོ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ཐོག་ནེ་ལྟ་གོས་ཤེས་ཅན་ཨིན་ནོག་ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ཏ་ང་ཏང་དུག་ཟ་ན་ག་ཟུག་དུག་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ཁན་བོ་ནོག། འདུག་པའི་ཚེ་ན་ཇི་ལྟར་འདུག་ན། རྐང་པ་བརྐྱངས་ཏེ་མི་འདུག་ཅིང་། ལག་པ་མཉམ་པར་མི་མཉེ་བའོ། ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ཏ་ང་ཏང་ཀ་བོ་ཁ་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཞུ་བའི་གནས་སྐབས་པའི་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རང་ཡང་རྐང་པ་ཟུར་མོ་ཡོང་ཁན་པུས་མོ་ཟུར་མོ་ཡོང་ཁན་ཅིག་ཨིན་ན་སོ་སོ་ཨིན་ནོག། ཏེ་བོ་མེན་པ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོས་ཞུ་ས་ཡོང་ས་རྐང་པ་བརྐྱངས་ས་དུག་ཅེས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོས་ཞུ་ས་ཡོང་སའི་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་ཁ་ཏ་མ་བོར་ར་སག་སག་བོར་ཅེས། འོ་ཏེ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལག་པ་འོ་ནང་ཁེ་ཏེ་ན་ལག་པ་ང་ཏང་གུས་ཞབས་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ལག་པ་མེན་པ་ལ་ཡང་ན་རྒྱབ་ལག་བཅུག་སྟེ་ཡོད་འགྲོ། ཡང་ན་ཏེ་མེན་པ་ལ་ང་ཏང་ལག་པ་གཡས་པ་འོ་ལག་པ་གཡོན་མའི་ཆང་གཡོག་ག་བཏང་སྟེ་ལག་པ་གཡོན་མ་འོ་ལག་པ་ཀ་བོ་གཡས་པའི་དཔུང་པའི་ཁ་བོར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཙོགས་ལག་པ་ཀ་བོ་ང་ཏང་རེ་ལེ་བོར་ཅེས། འོ་ཏེ་ཙོགས་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ཆོས་ལ་མ་གུས་པ་འགྱུར་ར་ནོག། ཏེ་བོ་མ་འགྲིག་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁར་ཇི་ཞིག་ཟ་བའི་ཚེ་ན་ག་ཟུག་ཟ་གོས་ས་ནོག་ཟེར་ན། ཟས་ཟ་བའི་ཚེ་ཇི་ལྟར་ཟ་ན་ཡང་ཅི་དགར་དུ་ཁ་བཀང་བ་དང་སྒྲ་བཅས་དང་ཁ་གདངས་ནས་ནི་ཟ་མི་བྱ་ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ཁ་ཅིག་ཁར་ཇི་ཟ་ཟ་ན་མང་སྟེ་ཁེ་ན་ཁར་ཇི་མུན་ལ་བཀང་སྟེ་ཟ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ཟ་ཟ་ན་ཡང་ཏ་རང་ཀ་བོ་ང་ཏང་སྤེ་ར་མ་ནེ་མང་པོ་མི་ལྕོག་འོང་ཅེ་ན་སྤེ་ར་མང་པོ་བཏང་ཅེས། ཏེ་ནེ་ཟ་ཟ་ན་ཡང་ཁར་ཇི་སི་ཏེ་ནེ་སྐད་མི་འདྲ་ང་ཏང་ཅག་ཅག་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡང་ཏ་ཁའི་ནང་ནེ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁར་ཇི་མ་ནེ་སྐད་མ་ནེ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཕིང་ཅེ་ན་ཟ་ཅེས། ཡ་ཏེ་ནེ་ཁ་མང་སྟེ་གདངས་ཏེ་ཟ་ཅེས། མིག་གདངས་ཏེ་ཟ་ཅེས། ཏ་རེ་མ་ནེ་པད་མ་ནེ་ཧ་ལམ་ཉི་མ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ཁར་ཇི་མ་ནེ་མ་ཉུང་སྐད་ནེ་ཚུལ་ཅིག་ཅོས་ཏེ་ཟ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོའང་མ་འགྲིག་ག་ནོག་ཞུ་ནོག། ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། སྤྱོད་ལམ་གྱི་ཚེ་ཇི་ལྟར་བྱ་ན། ཏ་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་དུ་ང་ཏང་ཨང་ཡོང་འགྲུལ་ཙ་ན་ཨིན་འགྲོ། རང་སའི་ཁ་དུག་ཙ་ན་ཨིན་འགྲོ། ཏེ་དུས་ཤིག་ག་ག་ཟུག་ཤར་དུག་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ན། ཁྲི་ལ་སོགས་པ་བབ་ཅོལ་དུ། སྒྲ་དང་བཅས་པས་མི་འདོར་རོ། སྒོ་ཡང་དྲག་ཏུ་མི་བྱ་སྟེ། རྟག་ཏུ་ཅོམ་སྐྱུང་དགའ་བར་བྱ། ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ད་ང་དང་རང་འདུག་ས་ཁྲིའི་ཁ་འདུག་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་དེ་བོ་ང་དང་མུན་ལ་ཀ་བོ་མ་ཁྱུད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་སྤེ་ར་སོ་སོ་ནོག། དེ་མ་ནེ་ཤེད་ནང་ང་དང་དེ་ནི་ཀ་བོ་རང་གཟུགས་པོའི་ལྕིད་ཚང་མ་མགྱོགས་པའི་ནང་ན་མགྱོགས་པ་ས་ད་ནི་ཁ་ཕུད་དང་དེ་ནི་དེ་བའི་ཁ་ནས་ཀ་བོ་ང་དང་ད་ཉལ་ཁྲི་བོ་ནི་རྐང་པ་ཆག་སྟེ་དེ་ནི་དེ་ཟུག་སོང་སྟེ་ང་དང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཆ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། གསུངས་པ་སང་ཁྲིའི་ཁ་འདུག་ཟ་ན་ཡང་འཇམ་པོ་བཅོས་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་དགོས་ས་ནོག། དེ་ནས་ཀ་བོ་སྒྲ་དང་བཅས་པ་མི་འདོར་རོ། མ་ནེ་སྐད་ན་མཉམ་པོ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ཟུག་མ་ནེ་འདུག་ཅེས་མེན་ནོག་ཞུ་ནོག། དེ་ནས་གལ་ཏེ་སྐད་ང་དང་ཕི་ནང་ཆ་ཟ་ན་སྒོ་ཚང་མ་བཅུག་ཟ་ནའང་དེ་ནས་སྒོ་ཚང་མ་ཕི་ལོགས་ནས་མི་ཞིག་ཡོང་བ་ན་ནང་ཁུག་ཡོད་མཁན་ནི་མི་བོ་ལ་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་སྒོ་ ཀུ་ལེ་ན་མཉམ་པོ་རྡུངས་སེ་གུས་ཞབས་པའི་ཚུལ་ལ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཀྱག། དེ་ན་གཙོ་བོ་ནང་ཞུགས་ཚར་བའི་སྟེང་ནས་སྒོ་བརྒྱབ་ཟ་ན་སྒོ་ཅག་ཟེར་ཏེ་ཤུགས་ཆེན་མོ་བརྒྱབ་པ་མ་ཡིན་པ་སྒོའང་ཁེ་ཏ་མ་ཚོར་ལ་མ་ཚོར་ལ་བཅོས་སེ་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་བརྒྱབ་དགོས་སོ་ནོག། རྟག་ཏུ་ཅོམ་སྐྱུང་དགའ་བར་བྱ་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན་དུས་རྒྱུན་དུ་དགའ་གཙོ་བོ་དེ་ནི་དཔེར་ན་ང་དང་དེ་ཡོང་ནོག་ད་འཇམ་པོའི་ཚུལ་ལ་ཞུ་ནོག། མ་འཇམ་པོ་མ་ནེ་ཚོར་ཅེས་མ་ནེ་མེད་མཁན་དེ་མ་ནེ་འཇམ་པོ་ཞིག་མ་ནེ་མཉམ་པོ་མ་ནེ་དགའ་རག་འབའ་རག་བཏང་སྟེ་ད་ནི་མ་ནེ་དེ་ཟུག་བཅོས་ན་མ་ནེ་མ་འགྲིག་ག་ནོག་གསུངས་ནོག། གསུངས་པ་ས་ནི་དག་ས་ང་དང་བི་ལ་འོ་ནི་ས་བི་ཙེ་ཟུམ་མ་ཙོ་བ། བི་ལ་འོ་ནི་ས་བི་ཙེ་ཟུམ་ཙ་ན་དེ་ནི་འཇམ་པོ་ན་མཉམ་པོ་སོང་སྟེ་དེ་ནི་ཟུམ་མ་ནོག་པ། དེ་ནི་གཙོ་བོ་ཁྱེད་དེ་ནི་མིའི་རྐུན་མ་འོ་ནི་ནང་ནས་ཅ་ལག་ནོར་རྩ་ཆེན་མོ་རྐུས་ཏེ་ཁྱེར་ཙ་ན་མ་འཇམ་པོ་ན་མཉམ་པོ་ཡོངས་སུ་རྐུས་ཏེ་ཁྱེར་ར་ནོག་པ། འོ་དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་བྱ་ངང་པ་འོ་ནི་རང་ཡང་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཟ་ལེན་ཙ་ན་དེ་ནི་དེ་བའི་སེམས་ཅན་པོ་ཁྱེད་དེ་པད་མ་ནེ་འཇམ་པོ་ན་མཉམ་པོ་བདེ་མོ་བཅོས་སུ་སོང་སྟེ་དེ་སེམས་ཅན་པོ་ཁོའི་ཁའི་ཁ་ནེ་ན་ནོག་པ། འོ་དེ་ཙོགས་སུ་དོན་དག་པོ་ཁྱེད་དེ་མ་འཇམ་པོའི་ཚུལ་ནི་དེ་རིང་ང་དང་བཅོ་དགོས་སོ་ནོག་ཞུ་ནོག། དེ་ལ་ཚང་མ་ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ཉལ་བའི་ཚེ་ཇི་ལྟར་ཉལ་ན། ད་གཉིད་བཏང་ཟ་ན་ག་ཟུག་གཉིད་བཏང་དགོས་སོ་ནོག་ཞུ་ན་ཇི་སྐད་དུ། མགོན་པོ་མྱ་ངན་འདས་ཟིན་ལྟར། འདོད་པའི་ཕྱོགས་སུ་ཉལ་བར་བྱ། ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ད་གསུངས་པ་ས་ནི་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ང་དང་དག་ས་འདྲ་སྐུ་མང་པོ་གཟིགས་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་གཙོ་བོ་ལག་ཕྱག་གཡས་པ་སའི་ཁ་ཕབ་སྟེ་རང་ཡང་དེ་ནི་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་དབུའི་ཡོག་ག་བཏང་སྟེ་ནང་ཕྱག་གཡོན་མ་ དེ་ནི་ཀ་ཙུག་ང་དང་འཕྲེད་ལ་འདུག་སྟེ་ཕྱག་གཡོན་མ་ཁྱེད་དེ་ན་རང་ཡང་ཅི་ཆོག་ག་རེ་གཟུགས་པོའི་གཡོན་ཕྱོགས་པའི་ཁ་གཟུགས་ཕབ་སྟེ་འོ་ད་དེ་ཟུག་བཅོས་ཏེ་དེ་ནི་གཉིད་བཏང་དགོས་སོ་ནོག་ཞུ་ནོག། དེ་ཡོད་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ད་རང་གཟུགས་པོའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་ཉོན་མོངས་པའི་རྩ་ཚང་མ་དེ་ནི་གཡས་ཕྱོགས་པའི་ཁ་མང་ཆེ་རིག་པོ་ཡོང་ནོག། གསུངས་པ་སང་ནི་ཉོན་མོངས་པ་མ་ཡིན་མཁན་ནི་རྩ་དེ་ནི་ཀ་བོ་རྩ་རྒྱལ་ལ་རིགས་ཚང་མ་ཁྱེད་དེ་ན་གཡོན་ཕྱོགས་པའི་ནང་ནས་ཡོང་ནོག། གསུངས་པ་སང་ནི་འོ་དེ་གཡོན་ཕྱོགས་པའི་རྩ་ཚང་མས་དེ་ནི་གཡས་ཕྱོགས་པའི་རྩ་བོ་བཙོག་པོ་ངན་པ་ཚང་མ་ཡོང་བ་མནན་ཏེ་དེ་ནི་རྩ་བཟང་པོ་ནང་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ཁ་ཐོག་ལ་ལུས་ཏེ་དེ་བས་ལས་རྒྱལ་ལ་བཏང་ཆ་སི་ཕི་ཡང་འགྱུར་ར་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ཚོའང་གསུངས་ཀྱང་། ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ། ས་འོ་དེ་ཚགས་པ་ད་ང་དང་གཟུགས་པོའི་ཐོག་ནས་དེ་ནི་རྣམ་འགྱུར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བཅོས་ཏེ་ང་དང་སྡིག་པ་མང་པོ་བསགས་ཀྱི་ཡོད་ཀྱང་མི་གཞན་མ་མཐོང་ན་མཉམ་པོ་མ་ནེ་སེམས་མི་ནང་མ་གུས་པ་ན་མ་དད་པ་འགྱུར་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དེ་ཚང་མ་སྤངས་ཏེ་མི་གཞན་མ་མཐོང་ན་མཉམ་པོ་སེམས་མི་ནང་དགའ་བ་སྐྱེ་ཅེས་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་ཅེས་དང་བ་སྐྱེ་ཅེས་ཡིད་དུ་འོང་བ་ཡོང་ཅེས་འོ་དེ་ཟུག་ཤིག་སྤྱོད་ལམ་ཅིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་པ་དེ་ད། དེ་རིང་གི་ཆོས་འབྲེལ་དེ་ཙམ་གྱིས་གསན་པར་ཞུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།